Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? Xe la sigla, Ciano, dai. Bon, va ben, ciò. Xe sempre quela, dai, come sempre. Basta che cominci. Sì, dai, adeso te speti la musicheta e dopo comincia. Ma no xe finì ancora. Un atimo de pazienza, dai, Ciano. E alora? Adeso comincia, dai, eco. Oh là là, insoma. Brian, come xe? Ah, proprio ben che mai, dei. Ogni giorno una nova, sto fio. E Marisa? Marisa? Dime, son qua, Ciano. E dove sei andata? In cusina? Eh sì, sono dietro a fare una roba. Buono, speta che vegno, te iuto se poso. Brian, andiamo a dare una mano alla nonna, dai, vieni anche tu. Oh, eccoci, ma cosa fai lì, in ginocchione? Stavo forbendo qua par tera, che prima ho spanto tutto il zucchero. Il zucchero? Ma come? Ma sì, perché ero dietro a nettare un poco e co ho aperto la portella è cascato il quello del zucchero. Ah, porca madre, ma come? Non ho inteso che è cascato par tera. Eh no, non è cascato par tera, sono arrivata a ciaparlo. Ah, buono, almeno che non si ha rotto. Ah no, non si ha rotto, ma tutto il zucchero qua. Buono, dai, adesso forbisco io un poco, lascia stare. Ah sì? Mi aiuti tu? Ma sì, dai, cosa vuoi? Che dopo non vegnino le formigole. Ciano, scusa, puoi venire un attimo di là? Sì, Marisa, rivo. Ecome, dime. Scusa, sa, ma... Cosa? Go dito qualcosa che no va? Beh, ma te sa... Ah, sì, beh, ormai... Eh sì, ormai, però te ga dito formigole in triestin. Ah, orca, ma come dovevo dir, scusa? Ciano, scusa, sa, ma te sa che se deve parlar per talian? Sì, so, ma scusa, come se disi formigole per talian? Beh, ma te dovesi saver. Forsi non me ricordo. Ah, non te ricordi? Cosa, xe za veciaia? Eh no, dei. E bon, comunque te digo, co se parla in lingua, se disi formiccole. Formiccole? Ma sì, dai, formiccole. Bon, bon, se te disi ti che te ga fato scole. Ma sì, dai, tornemo de là adeso. Sì, sì, bon. Eccoci, Brian, scusa, sai. Sì, eccoci, scusa. Buono, allora adesso mi metto a forbire un poco. Grazie, sai. Sì, beh, che dopo non vegnino formiccole. Ecco, bravo, giusto. Che cocolo che sei, che mi aiuti. Ah, beh, ma è giusto. Ah, Ciano, ascolta, pensavo. Cosa? Dimmi. Domenica, no? Se il tempo non si mescola, cosa dici? Potessimo anche andare al bagno? Al bagno? Boh, anche sì. Ma dove? Ma non so, tipo là della pineta. Ma là dove troviamo posto? Beh, ma se ci alziamo buon'ora di mattina... Sì, ma domenica, cosa, mi devo alzare buon'ora anche per andare al bagno? Eh sì, così troviamo posto sicuro. Ah, beh, tanto vale, direttamente andiamo la sera prima e dormiamo là. Xe finì? Sì, Ciano, xe finì deso. Come? E xe finì, cosa te vol farghe? Ma mi voio andar avanti, scusa. Eh no, spetar fin a lunedì. Ah. Eh sì. Xe bon, eh? Ma sì, dai, cosa te vol che sia? Te speti. Ciò, mi no capiso sta roba. Eh no, no te capisi, no te ga fato scole.